Сайн амгалан болтогой. Манай эхэ һайхан нютаг Хангай үндэр Хамар дабаан наһатай, харьяа түргэн урасхалтай Баян голой баруун эрьедэ, Хатан уулын хормойдо, Ноён уулын ороходо, хужа, хуша модоороо бүрхөөгдэн, набшаһа сэсэгээрээ надхан, Баабай Хурамша нютагай арад зоной зүгһөө та бүгэдые хани халуунаар амаршалнаб. Энэ Баабай Хурамша, Гильбэрэ нютагай арад зон гээшэ зургаан эсэгын зон, эндэ эхирэд, булгад зон һуудаг гээшэбди. Би эхирэд угай хамнай шоно яһанай, эхирэд угай хамнай шоно яһан Дунгуй, Гойно, Гэрэл, Хамба, Юһэлдүүр, Нэхэтэ, Дабаагай Гомбо, Лубсан-Сэрэнэй Иван гээшэб. 82 наһатай, туулай жэлтэй. Зэ, танда мориной соло дуудажа үгэхэб. Мориной соло. Мүн һара наранай гэрэл доро Бурхан Шэгэмүниин шажанай мандуулагша багша ламанар, дээдэ ноёд сайдууд, анхаран соносожо хайрлан үршөөгыт, эрдэни мэтэ хүлэг мориной алдар солые дуудажа, сугтаа айладхахадам. Хара азаргын хүбүүн, харагша гүүнэй унаган, хүлэг хурдан морин эрдэни, заан һайхан дүрэтэй, загал һайхан нюргатай, мантагар һайхан толгойтой, хулһан хурса шэхэтэй, дуранбай мэтэ нюдэтэй, дунгар янзын дуутай, холо гэжэ сусадаггүй, хонхор гэжэ бүдэрдэггүй. Хун сагаан уулые хүбхэлзүүлэн ерэбэш, хүхэ манхан тэнгэриие хүнхинүүлэн ерэбэш. Газар дэлхэйн хүдэлһэн мэтэ, галзуу мүрэнэй долгин мэтэ харайжа ерэбэш. Харганатай газарай харгы гарган харайбаш. Харанхы газарай гэрэл татан харайбаш. Газар дэлхэйн хүдэлһэн мэтэ, галзуу мүрэнэй долгин мэтэ харайжа ерэбэш. Дүрбэн булад туруунай дүлэ газарай харай, дүшэн сагаан түлгөөн гал сахилгаан ерэбэш. Баатар хүбүүнэй барижа һургаһан, баян хүбүүнэй һүрэгэй дээжэ хурдан хүлэг морин эльгээбэ. Хурдан галдан солоршо, хурдан морин алдаршо, мүн сайн амгалан болтогой.